Biz bulunêrız Çadır kasabasında. Paalı siiredicilär, bu kolvermektä biz isteeriz sizi tanıştırmaa bu bir okullan, angısında bizim uşaklar üürenerlär da kablederlär kendilerinä işçi zanaatlarını. Büünkü zamannarda biraz meraksız kaldılar insannar, angıları çalışêrlar işçi zanaatlarda. Bu üzerä isteeriz taa zeedä, taa çok onnar için ötsün haberlär. Tanışmamız bizim Çadır zanaat uçilişçesinnän çekedecek Tamara Anatoliyevna Şelestlän. O bu uçilişçedä şansora çok yıllar sıravardı çalışêr öndürcü. Наше училище свой исток начинает с города Кагула в 45-м году. Затем в 1952 году его перевели сюда. И это называлось училище училищем механизации, механизаторов, потому что здесь в основном обучали только профессии механизаторов. Это было для того, чтобы поднять сельское хозяйство. В те времена, как вы помните, 45-й, 52-й год были сложные года, и не хватало людей, поэтому и решили, что в городе Чадыр-Лунге будут обучать механизаторов. Вы знаете, в те времена, когда не только здесь, в Молдове, но и за пределами Молдовы ребята были, и на целине наши ребята были, и где-то новые земли осваивали и так далее. И так до 2006 года у нас действительно были в нашем учебном заведении, обучались люди по профессии механизатора, то есть трактористов-машинистов. Но с 2006 года перестала эта профессия быть на достаточно высоком уровне. Почему я так считаю? Потому что очень маленькая заработная плата, в первую очередь, очень тяжёлые условия и мало той техники, которая бы облегчала труд. Да, и она в настоящее время есть, эта техника, но её ещё в малом количестве. Поэтому, соответственно, и дети перестали интересоваться этой профессией. И последний выпуск у нас был в 2006 году. На сегодняшний день у нас те мастера производственного обучения, которые были раньше здесь работали, они, конечно, уже пенсионеры, у нас уже нет таких людей, которые были молодыми, но в данном случае даже у нас работают, продолжают работать, но в качестве других профессий, как токарь, слесарь и так далее. Tamara Anatoliyevna sıcak, paalı laflar annattı o kişilär için, angılar Çadır zanaat uçilişçesinä yaptılar anılmış aat, diil sade bizdä Gagauziyada, ama uzak aşırı erlerdä dä. Наши мастера, которые прославили наше училище, это Безволев Иван Иванович, он более 40 лет здесь проработал. Это Каража Василий Георгиевич, тоже более 40 лет проработал здесь. То есть они выпускали своих учеников, ну и причём достаточно на таком высоком уровне, что ребята ездили за пределами нашей республики. И кроме этого, очень здесь знаменитые были фамилии. И Парликовы здесь тоже были. Один из, значит, имели орден социалистического труда. Достаточно много людей, которые заканчивали наше учебное заведение. Учился у нас здесь Люленов. Он даже написал книгу о сельском хозяйстве. И то есть он и был нашим учеником здесь ещё, это было уже давно. У нас был сколько лет тому назад, 10 лет тому назад, когда мы каждые 5 лет отмечаем юбилей нашего училища, и мы его приглашали, когда я начинала свою трудовую деятельность в этом учебном заведении. Nesoy zanaatlar bu okulda kablederlär bizim uşaklar, bitirip onu, annadêrlar uçilişçenin izmetçileri hem üürencilär. Ну, за этот период у нас появились несколько новых профессий, начиная с 90-е годы. В первую очередь, это профессия повар, которая на сегодняшний день является одной из основных профессий нашего училища. Мы выпускаем очень большое количество поваров, и эти повара настолько востребованы, наши учащиеся, не только в Республике Молдова, но и за пределами, и в России, и также в Европе. Benim adım Mariya. Bän üürenerim üçüncü kursta, povar. Bän geçtim praktika yaslada. Bän ayırdım bu profesiyayı, neçin ki o profesiya pek lääzım bizä. Bän kendim küüdän Kazayak. Üürenerim üçüncü kursta. Pek beenerim bu profesiyayı. Pek saa ol pek söleerim bizim masterlara, uçitellerä. Особенно büük saa ol söleerim bizim mastera Lübov Födorovna Kambur. Pek çok üüretti bizi imää yapmaa. Pek tatlı. Ölä havezlän üürenerim burada. Bän pek severim bu zanaatı. Geldim burayı, уже üçüncü kurstayım. Geldim burayı, kendim istärdim gelmää, çünkü pek beenerim burasını. Burada islää üüredicilär, pek severlär bizi. Bän bu училищеда, Чадыр-Лунгское профессиональное училище, çalışêrım 24 yıl. Bu yıl sentäbridä olêr 24 yıl. Bu yıllarda çok işlär eni üürendik. Çok uşak выпускать ettik bizim bu училищедän, angıları oldu anılmış. Bu kabinet делится olêr beş brigada, her brigadada beşär kişi, her bir brigadanın var masası. Angılar отвечать eder, geldiynän işlemää, onnar kableder посуды, инвентарь, da çekederlär ilkin техника безопасности, da çekederiz ozaman işlemää. Gagauz imeklerini pek çok üürederiz. Yapêrız, var даже bizdä te orada laboratoriyada, специальный öbür laboratoriyada var masalar в стиле Гагаузии, Болгарии, молдавская национальная кухнядан üürederiz, потому что biz savaşêrız kendi tradiţiyalarımızı unutmamaa. Bän çok eni işlär burada annadım. Pek çok eni blüdalar kendimä deyni açtım. Benim taa kalktı havezim bu zanaata deyni. Bän taa da pek beendim bu işi. Düşünerim, ani bän gidecäm bu yoldan. Bän beendim bunu. Bän bu profesiyayı beendim. Ani o interes iş yapmaa, imää, düzmää imekleri. Benim mamu da üürendi povar. Bän dä gittim mamunun ardına povar. Mamu işledi çok vakıt povar, ama şindi yakışmadı ona. Bän pek çok üürendim burada первые блюда, вторые блюда, salat pek çok üürendim yapmaa. Pek islää burada. Üürendik, ne soy insana, kim ne soy hastaylan hasta, ne soy ona imää var nicä biz verelim, angısını yok nicä verelim, ne soy, bölä işlär üürendik. Soy çok işlär üürendik, nicä koymaa o imeyi masaya, nicä onu donatmaa, nicä yapmaa onu taa islää. Kendimiz dä taa bişey eni koyêrız kendimizdän. Artık, ani uşacıklarım grupada pek ii, çok savaşêrlar üürenmää, isteerlär eni iş bilmää. Grupamızda 25 kişidän 25 kişi praktikada yapêr diişik-diişik imeklär. Bitkidä o imekleri onnar biri-birindä dadêrlar. Vererlär oţenka arkadaşına, nasıl yaptı arkadaşı, ne kadar gözäl onu düzdü dadını, ne kadar gözäl onu verdi, degustaţiya. Ölä onnar biri-birinin avtoritetlerini kaldırêrlar, istämeerlär hiç biri-birindän aşaa kalmaa. O üzerä grupamız gider çok ilerdä. O savaşêrlar, ani hiç birisindän geeri kalmamaa. Bän beenerim pek imää yapmaa. İsteerim çok türlü blüdalar üürenmää ötää dooru. Кроме этой профессии повара, у нас есть и другие две профессии, которые тоже являются одним из основных. И у нас, если раньше не было конкурса, то сейчас у нас уже конкурсы на такие профессии, как портной и плотник. Портной у нас почему? Потому что вы знаете, что в нашем городе имеется несколько фабрик, несколько, связанных именно с профессией портной. И наши девочки идут туда дальше продолжать свою работу. Но не только здесь, и в Казаклии, и в Джолтае, и так далее, в тех сёлах, которые имеют эти фабрики, связанные с профессией портных. Her yıl kızlarım deyni, bir 20 kişi kolererim her yıl. Var islää kızçaazlar, çalışêrlar. Pek islää, sora olêrlar, işlemää giderlär, çalışêrlar orada. Çoyu bizdä burada турецкий фирмада текстиль giderlär, kim kalêr burada. Komrattan var çok сейчас üürendilär, onnar da gittilär. Тоже işleerlär комратский текстильдä, o турецкий фирма, Сирион. Bizim kızlarımız burada üürener bir yıl. Benim adım Marina, bän Çadır kasabasından, bän 16 yaşında. Выбирать ettim bu profesiya deyni için, benim mamam da şveya, da bän dä çok beenerim, görerim, ne o diker. Bän dä как бы pek beenerim, заинтересоваться olêrım. Sanêrım, ani bendä dä olacek, bendä dä получаться olacek dikmää. Bän üürenerim швея, neredä benim mamam kendisi dä швея, dikeer турецкий Kongazda, швейный fabrikada. Düşünürlär, ani bu zanaat, yani, bölä bir şey, şaka gibi bir şey. Var nicä onsuz da olsun, var nicä onunnan da olmaa. Ama bu yıl çok gözäl çocuklar, çok ii balalar, çok ii üürenerlär, çok ii bölä çalışêrlar. Hepsicii isteer olmaa master. Bura geldim üürenmää, neçin ki benim mamam, malim, hepsi dikerlär. Bän dä pek beenerim. Pek kesmää, dikmää. Çok severim çocukları üüretmää, görmää, ne üürettin, nesoy çalışêrlar, nesoy kendilerini giidirerlär. Sora diil sade kendilerini, komuşuları, herbir senseleyi çok gözäl alabilerlär kendinä, ruba diiştirirlär. Küçük rubadan büük yaparlar, büüktän kendinä görä yaparlar. Ekmeksiz onnar kalmayceklar. Üstündä saa yaa da olacek ekmään. Kim isteyecek çalışmaa, onun olacek ekmään üstündä saa yaa olacek. Çok islää zanaat, diil sade, yani, üürendi mi dikici, ölä dä dikici olacek. Var nicä dikici gitsin üürensin doktor. Var nicä dikici olsun dil çalışmasında. Çok uşaklar üürendilär, sora diiştirdilär zanaatı, ama dikmäk onnara hiç bir zaman da bölä olmadı, ani o bir boşuna çalışmış da, boşuna üürenmiş da, boşuna yılları geçirmiş. Onnar ne zaman da karşı gelsä, çok sevinerlär, ani üürenmişlär bu uçilişçedä da çok paalı kendilerinä deyni bir iş almışlar. Ani neredä dä olsalar, ne dä yapsalar, onnar kendi kendilerini donadabilerlär. Kızçaazımız bir bitirdi, Beşalmadan. Familiyası onun Topal, Alöna. Aldı четвёртый разряд. Pek çalışkan kızçaaz. Te burada комратский kızçaaz, Palaço Rima. O кружок vardı ölä bizdä, örmää. O te bu kuşak kızçaaz yaptı, ördü te bu sumkayı, te bu çantacıı. Bu te bölä bu gözäl çanta, herbir benizdä, onu yaptı bizdä Çoban Olä. O bizim Çadırdan kızçaaz. A bu, te bunu Olesä. Bu da, bu kızçaazımız bizim, o da pek çalışkan. Olesä yaptı, Kajikar familiyası. Te bunda onun, genä bu Kajikar Olesä, тоже bir islää çalışkan uşak. Elindän pek islää geçer, çalışêr da ona gözäl olêr hepsi. Bu kıpçaklıyka kızçaaz, Koleva Anya. Te bu kızın pek nesä, var nicä çok işlär sölemää, te bu kızçaazın Haydardan, Baku Nataşa, o bizdä heredä доска почётада, pek islää gösterdi uşak kendini, pek islää. Nicä söledi uçilişçenin öndürücüsü Tamara Anatolevna, bu okulda üürencilär kablederlär kendilerinä üç zanaat. Onnarın birisi ustalık zanaatı, plotnik. Bu zanaat için derindän annattılar uçilişçenin üüredicileri. Onnarlan biz gezdik üürenmäk odalarında hem dä masterskayalarda. Ну, а плотник, естественно, любой хороший плотник сейчас очень востребован. Тем более окно связано с... Именно у нас плотник-строитель, который и дом может построить. İsteerim bir zanaat kendimä almaa, olmaa плотник. Büüdüünän olmaa bir usta, bulmaa kendimä iş. Pek beenerim, beendim burada, nasıl öörederlär. Pek интересно annadêrlar, nicä, naşı, hepsi detalli. Учителя öörederlär, var mı? Vererlär bizä знания. Ha, işte. Neçin ayırêrsın bu zanaatı? Bän pek beenerim kesmää demirdän. Demir, tafta kesmää beenerim. Hertürlü işlär beenerim yapmaa. Grupa usta, üürener uşaklar, bir yıl üüreneceklär ustalıcı plotnik. Bu yılın içindä onnar lääzım üürensinnär annamaa, neredä angı tafta, neredä onu var nicä ne etmää, использовать etmää. Angı tafta gider örtülerdä, angı taftaylan var nicä kapı-pençere yapmaa. Herbir, işte, angı instrumentlär, naşeylän var nicä hrendelemää, naşeylän var nicä kesmää. Neredän, angı çastlardan, işte, hrendä, naşeylän var nicä, naşeylän var nicä kesmää taftayı. Hem başka materiallar. Benim batüm plotnikti, bän dä istedim plotnik olmaa. Benim aylemdä benim dädum, benim dädum vardı plotnik. Şindi dä var stanok, işleer onnan, yapêr türlü işlär. Bän dä istedim onun gibi yapmaa hep ölä. Üürenerlär, во-первых, vereriz onnara знания, bilsinnär, angı aaçtan ne var nicä yapmaa. Angı aaç taa kaavi, taa çetin, angı aaç taa yımuşak, ne var nicä ondan yapmaa, ne var nicä öbür nesedän. Uroklarda uşaklar, te siz görersiniz, var doskada рисунки, onnar da kendilär, bän savaşêrım vermää, onnar kendilär üürensinnär yapmaa risunkalar deyni, ne zaman sa, açan bitireceklär onnar bu учебное заведение, lääzım olacek onnar işlesinnär, da bilsinnär, kimä nicä ne etmää, annatmaa, naşı o, nicä usta, naşı o isteer onnara, naşı o var nicä yapsın, i ne o klient isteyecek iş vermää onu ili bunu, annasın. Naşı var nicä yapsın bu usta. Bana geler, ani burada var nicä işlemää, çünkü çocuklara veriler taa büük te bu sorular, ani verer devam profesional tarafından. Hem geçän yıl bän duydum, ani var nicä işlemää, çocuklar pek sevdilär bu zanaatı, hem gördülär, ani bu zanaatlan var nicä yaşamaa hem kalmamaa işsiz. Bän burada üürendim bir afta, bän pek beendim. Üüredicilär çok ii. Yavaş, baarmêêrlar. Üürenmää приятно. Burada onnara, işte, весь творческий, вернее, теоретический материал vererim bän onnara. Эскиз, демонстрация, göstererim instrumentleri, angı instrumentlerlän var nicä ne etmää, размечать etmää, angı instrumentlerlän hrendelemää. A son laboratorno-praktiçeskiy uroklarda уже masterlär, как бы, основательно ne ederlär, закреплять ederlär te o materialı, ne verdim bän burada onnara. Predmetlär bittiynän, оборудование, материаловедение hem спецтехнология, естественно, bitkidä var тестирование, var экзамен. По спецтехнологии vererlär onnar экзамен. Son после, açan geçerlär praktiki, bitkidä квалификационный экзамен сдавать edärkän, onnar herbir uşak lääzım kendi творческий proektini ayırêrlar onnar kendilär, referatlar biz vereriz kendimiz, bän vererim. По каждому предмету onnar kendilär neysä bulêrlar material. Yazêrlar реферат, a sonunda защищать ederlär. Üç predmet taa отдельно. Но они всего лишь у нас на один год. Мне кажется, что со временем, как наше правительство сейчас считает, что должен обучаться ребёнок до 18 лет. И я считаю, что ребёнок должен обучаться до 18 лет, чтобы не в течение года получить небольшое знание, количество, а чтобы достаточно хорошо углубился в свою профессию и затем впоследствии мог в данном случае продолжить свою работу. То есть улучшить свою квалификацию здесь, на рабочих местах, а затем уже уйти в тот мир, который действительно ему научит ещё больше, чем мы здесь. Çoyu burada var maket, onnar yapılı diplom işleri. Açan üürenmää vakıt biter, üç ay bizim çocuklar, kim üürener, geçerlär praktika. Ondan sora gelerlär, vererlär ekzamen hem göstererlär kendi maketini, angı onnar kablettilär, açan verdilär ölä bir zadaniye. Ev çekeder temeldän. Temel büük binalarda yapêrlar opalubka. Opalubka lääm yapmaa kaavi olsun deyni, lääm onun olsun büük, kaavi konstrukţiyaları. Ani ondan sora açan yapêrlar rastvoru, orayı dökerlär. Şindi te çocuklar yaptılar bölä bir küçük bir maket. Var her türlü maketlär, neredä toplanêr tellän, enserlärlän. Hem ondan sora gider binanın duvarları. Siz bilersiniz, büük binalarda var hep genä ölä konstrukţiyalar, ani pek önemli olsun. Küçük evlerdä yapılêr, siz bilersiniz, var bizim обычный материал, ani саманный кирпич. Öteyä dooru isteerim göstermää, ne soy maketlär var bizim burada, te bu stendtä. Te ne soy yapılêrlar. Maket, ne soy yapılêrlar bizim pollar, deyecez. Ne soy onnar lääm toplansınnar. Burada var bir taraftan kesili, gösterili, ne soy onnar lääm, ne soy sıralı lääm toplansınnar. Öteyä dooru isteerim göstermää pençereleri. Bu pençereyi yaptı geçän yılda Radiş Evgeniy. O kendi Kortendä, çocuk pek becerikli hem hepsi çocuklardan o bir aldı dördüncü razräd. Var nicä saymaa, ani o usta uje. Te bölä olmazdır. Aslında bölä lääm olsun. Var burada örtülär. İki skatlan örtü. Hem var her türlü örtülär. Dört skatlan örtü yaptıynan kaavi, siz bilersiniz, ani ev dä durêr kuru, duvarlar kuru, hem nicä deyni içerilerdä, her erdä gözäl duvarlar, bişey düşmeer. Örtülär yaptıynan prost, onnar var nicä büük rüzgarda atsın. Da ondan sora olêr pek çok problem. Bana geler, ani bu ustalıkta pek lääm bilmää birkaç bundan önemli soruları, ani toplamaa nicä lääzım. İsteerim sölemää, nicä adam ekmeksiz yok nicä yaşasın, то есть imeksiz, ölä yok nicä yaşasın evsiz. A evin var kapusu, pençeresi, var polu, var örtüsü. Te onnarı hepsini açan bän üüretecäm, da uşaklar bileceklär, nicä te o polu koymaa, nicä yapmaa örtü, nicä erleştirmää kapuyu, pençereyi, diiştirmää kilidi, koymaa baalamaları, da uşak üürenecek bunu. Te o uşak buradan çıktıynan, bilecek nicä kazanmaa deyni. Bu zanaat paralı. Uşaklar üürendiynän, bän var nicä söleyim, ani onnar kalmayacek parasız. Hem dä даже işlämesä dä bir erdä, te o zanaatı aynen kabletti burada, evdä o hep becerecek hepsini yapmaa. Çadır zanaat uçilişçesindä üürencilerä derindän vererlär bilgilär diil sade işçi profesiyalar için, ama onun için dä, ani uşaklar bilsinnär başka predmetleri dä taa islää. Bunun için annadêr moldovan dilindä üüredici, neredä dersindä biz aldık pay. Üürenmäk moldovan dilini, devlet dilini bizim zanaat okulda gider çok ii, çok ii bir uurda. Çünkü uşaklara çok interes bilmää bu dili. Biz yapêrız analoglar hem rus dilindän, hem gagauz dilindän, ya da örnek deyelim, ani çiçek. Nasıl olacek moldovan dilindä çiçek? Floare, çocuklar, üürencilär söleerlär. İngiliz dilindä nasıl olacek, çocuklar söleerlär flower. Hem ölä başka işlär dä. Biz çok yaratma yapêrız gagauz dilindän dä. Çünkü burada çok uşaklar üürenerlär gagauz küülerindän. Sora yapêrız yaratma, kim nasıl konuşêr kendi küüyündä. Biz isteeriz, çünkü çocuklar konuşsunnar, uşaklar diil sade gagauz dilindä, bulgar dilindä, ama moldovan dilindä dä. Çünkü hepsimiz yaşêêrız moldovan devletindä. Aha. Hem dä lääzım bilelim hepsi dilleri. Hiç bozmêêr bir dä dil bilmää. Nasıl gagauz dili, nasıl rus, hem moldovan, ingiliz dili, hem başka dillär dä. Bän üürenerim Çadır-Lungada üçüncü kursta, aşçı. Bän pek burada beenerim üürenmää, çünkü çünkü burada pek islää, bän burada beenerim, burada pek ii üüredicilär, pek kolay annêêrım, dersleri pek kolay vererlär ona bizä. O üzdän dä gelerim şen, uroklara girerim şen, hep çıkêrım şen, beenerim uroklarım, nicä geçerlär burada. Var klaslarda üürencilär, angılar gelerlär moldovan dillerindän. Onnara da taa kolay üürenmää moldovan dilini. Onnar yardımcı olêrlar başka üürencilerä dä. Yardım ederlär çevirmää cümleleri, lafları, yaratma şiirleri, şiir dä yaradêrlar, hem gagauz dilindä, hem moldovan dilindä. Biraz zorcana, çünkü yok kimnän lafetsinnär evdä. Sade ne kadar zanaat derslerdä, zanaat şkolasında iş ederlär. Ama biz burada savaşêrız taa çok oynamaa, yapmaa oyun formasında dersleri, ani olsun taa meraklı hem dä uşaklar istesinnär üürenmää bu dili. Şindi bän bulunêrım moldovan dersindä. Eu foarte iubesc limba moldovenească. Halizdän isteeriz sölemää, ki üüredicilär Çadır zanaat uçilişçesindä çok çalışêrlar, burada uşaklar kabletsinnär uygun bilgilär. Bu üzerä uçilişçedä var diil sade kaavi üürenmäk bazası, ama var islää şartlar, usloviyalar, geçirmää vakıdı da. Burada bu stolovada uşaklar kableder parasız obedlarını. Her gün bizdä var obedta первый, var второй, her zaman lokmasınnan, etinnän. Çay mı, sok mu, kompot mu, по сезону neysa biz vereriz. Ekmek vereriz, ne kadar uşak iyer, ograniçeniyası hiç yok. O kadar yılda bir zaman yoktur oldu problemamız hiç. O kadar ki seviniyorum, ani aşçılarım, kim çalışêr bennän çok yıllar уже, çok ответственный. Pek cuvapta onnar. Hepsicii var, hepsi bizä etişer, dostatki. İşleniler bizdä ilin. Nasıl söleyim, taa 40 yıl oldu işleerim, prost bişey görmedim burada. Bu salonda her gün kursantlar payını geçiyorlar, deyeciz ki ölä, дежурство. Her bir grupa var günü, ne zaman üçär-dördär uşak geler burada, yardımcı olêr bizim aşçıların yanında. Hem yardımcı olêrlar, hem dä üürenerlär imekleri yapmaa, nasıl biz yapıyoruz bu mutfakta. O üzerä deyni bizä dä kolay, onnara da bir şeylär taa kablederlär eni. Zerä praktikada onu yapêrlar 1-2 porţiya, a burdakı yapêrız 180 porţiya. Ani üürencilerin uçiliştä taa çetin hem kaavi olsun bilgileri zanaat tarafından, bunun için çok yardım onnara olêr krujoklardan, neredä uşaklar üürenerlär yapmaa türlü-türlü eldän yapılı işleri. Bir krujon mallarınnan isteeriz sizi tanıştırmaa. Для того, чтобы ребята во второй половине дня после занятия могли себя задействовать в каких-то определённых целях. То есть это, значит, работа логически, мышление, работа руками, моторика и так далее. Это даёт детям хороший стимул в дальнейшем. То есть, если это швеи, значит, они могут приобретать какие-то приобретённые навыки, это что-то смастерить, добавить к своим изделиям. Поварам, значит, это, значит, умение формировать блюда и так далее. Я ввожу для того, чтобы не только чтобы ребёнок мог сконцентрироваться, но и как бы психологически отдохнуть здесь, потому что у нас здесь используется музыка, естественно, чтобы ребёнок мог почувствовать себя как в домашних условиях. Я ввожу такие элементы, как макраме, квиллинг, есть оригами, шитьё по бисеру. И в этом году вводится новый метод канзаш, там, где дети будут использовать ленты и побочный добавочный материал. Детям это очень нравится, и они с удовольствием ходят. Группа у меня полная, 15 человек. Естественно, что мы не раз завоёвывали места. Мы ездили в Лёва, в Кагул, и у нас были призовые места, и детей награждали денежной премией, грамотами. И детям нравится, и они посещают. Uçilişçedä var çok gözäl odalar, neredä üürencilär yaşêêrlar. Bizim annatmamız uçilişçenin obşçejitiyası için. Çalışêrım burada, уже oldu 7 yıl. Uşaklarlan kalêrım gecelik burada. Sutka işleerim uşaklarlan. Cuvap ederim onnar odalar için, anahtarlar için, disţiplina olsun. Hem dä, nu, gözäl kendini götürsünnär. Ne zaman odalarının kapılarını açıp bakêrım, olsun gözällik, pak. Bän yaşêêrım obşejitiyada, bizdä orada pek islää usloviyalar, yaşêêrız komnatada, var kim yaşêêr ikişär kişi, kim üçär kişi yaşêêr, nu, bakarak nesoy komnatanın büüklüü. Usloviyalar pek islää, var sıcak suyumuz, var, şindi bizä yapêrlar duş, vanna yapêrlar, bizdä var отдельный içeri, отдельный kuhnya, neredä biz yıkêêrız bulaşıkları, отдельный içeri, neredä biz yapêrız imää, neredä biz kurudêrız saçlarımızı, ütüleneriz, o da отдельный bizdä. Dört katlı общежитие, iki katında kızlar yaşêêrlar, iki kat çocuklar. Yaşêêrlar bir obşejitiedä, ama ayırı, ayırı yaşêêrlar. Var gözlücü, onnarlan bakêr onnara avşamüstü, a biz kalêrız onnarlan gecelik. Her şey yardımcı olêrız onnara. Hastalık olarsa, medpersonaldan vereriz onnara. Zarar yaparsalar, polisi çaarêrız. Bizdä islää kurulmak obşejitiedä. İmää yapêrız. Kuhnya var. Hepsicii var. Her bir odada üç, dört kişi, hem çok dört. İki, üç kişi odalarda. Benim adım Zina, bän yaşêêrım Kıpçak küüyündä. Üürenerim Çadırnovskiy uçilişesindä. Burada var hepsi usloviyalar, ne bizä lääzım. Var общежитие, neredä biz yaşêêrız, var kuhnya, tualet, var televizor komnatası, neredä biz bakêrız televizor. Var, hep var sıcak su. Tualetlär var. Ayırı. Çocukların da ayırı, kızların da ayırı tualetleri var. Giisileri yıkayêrlar ölä, ilin giisileri yıkayêrlar. Her zaman cuma günü evä taşıyêrlar giisileri dä. Burada ölä. Tanışıp uçilişçenin izmetçilerinnän, tanışıp bu okullan geniştän hem derindän, istää-istämää biz annadık, nesoy burada var gelecää neetleri, nesoy var problemalar. Конечно, желали бы лучше, потому что на сегодняшний день очень большие изменения произошли именно в техническом плане. Поэтому в этом году мы приобретаем один многофункциональный станок, который заменит наше старое оборудование. Ребятам, конечно, это большая подмога, как и мастеру. И, конечно, на многих предприятиях на сегодняшний день все работают совсем на другом оборудовании, нежели мы имеем на данный момент в училище. Будем надеяться, что какие-то изменения и у нас будут в этом году. Ani yok, ani kızlar sora gitsinnär işlemää, çalışmaa. Da olsa onnara versinnär 3 yıl üürenmää, bitirsinnär burada 11 klas. Da sora gitsinnär işlemää da bitsin, olsun uşakların srednee obrazovaniesi da. Da sora уже olêr onnar 20 yaşında. Dursunnar bizim uçilişçedä 20 yaşına, da gitsinnär sora işlesinnär, çalışsınnar başka erdä. Onnar уже başka türlü düşüneceklär, başka türlü olaceklar. İnsan taa büük, i o zaman durmasınnar nicä deyäl ana ensesindä, boban da kendi kendini var nicä olsunnar bakınsınnar. Da, halizdän büünkü zamannarda var problema, neredä bizim insan işä erleşsin. Ama bu zanaatlarlan, angılarını bizim uşaklar kablederlär Çadır uçilişçesindä, onnar bir zaman da kalmayaceklar işsiz. Çünkü bu zanaatlar bizdä lääzımnı. Bu üzerä üürenin da kablediniz kendinizä işçi zanaatlarını.